Yaw. Yaw, yaw, smatmc. Alh7alatsicwliwanapiks? Yanapatu? Alh7aynua? Alh7aymiitutaxw ska alh7aymis ka yanap ala ts'ktanap ts ala kstup. Wic ats wa siyanicit wa alh7aytutilh skultutilh, s7acwsalctutilh ala ts'kta, ala suncw ats. Stamks? Aaymis ka alh7aynaw ka q'kwatutaw ska ksnmakaw ska acwsalctimutaw tuu. Axw alh7aytuminilh sqiqtilh txw, axw acwsanlh, axw alhnapit wa stl'yuk's ti q'umsciwa alh txw. Stamks wa anayknu ska alats'iituticw wa acwsalctimut ts ala skul ts? Ka s7aaymis ka alh7aynaw ka yatut wa kstut. Alh7aaymis ka alhlq'it ska ya, ka tl'uktimutaw alh7aynaw sksnmakaw s7aymis ka alhlq'it. Wa tsatsluksii ka anaykmits ska acwsalctutis, acwsalctutit ala ts'ktalh ula ka umatalhilh ala suncw ats. Wic ats wa ya alh7aylh sksnmakilh alhlq'tilh wa mnmntsiilh ts, ka yatulh ti slq'aw s7alhkaltcwmtim, acwsalctutim ula ya wa ka alh7ays ka kstut ala suncw ats ka alh7aynaw ka tl'apaw ula ka umatalhaw. Ka tsnlhakmitutiinaw ska alh7aynaw ska alhk'cit amataw, alh7ays tuu ska alhk'cit wa kstut. Wics s7aaymis ka alhnapit, acwsalctutim ka alh7aynaw ska yanaw stl'mstanaw. Wic ats sika alh7ay, alh7ays ti alh7ay, ti ksnmak ala suncw ats ka yatus ti slq's ala ksnmaks. Way. Way. Stamks wa anayknu ska, anaykts ska smsmayuustilh ala ka stam. Axw alhnapits wa anaykts ska stl'yuk'amkilh. Tm alh7aylhts, alh7aytuminits ta sqiqtiits. Acwsalctumtss lha kikyats ilh ala ya wa ts'kta s7aaymis. Aw. Kamalh s7aymi, kamalh ulq'liwatimuts ti slq's, s7axw yanicis. Aaymis acwsalctumtss s7alhtsims, alh7ays s7axw ala alh7ayuts axw yas ka alh7ay, ka axw yas ala suncw ats. Aaymis ka sctus wa ts'ktas. Wic ats anaykmilh ala mnmntsiilh ka alh7aynaw ska yanaw, ka axw ulq'liwatimutaw ala slq'aw, ala ts'ktanaw. Wic ats wa alh7ay wa ya ulh ti tl'msta ska s7aymis ka yatus ti slq's, ala alhlq'is ka yatus ula tsay wa tl'msta wa alh7aynaw, amatakaw sksnmakaw. Qw'lasiis wa ts'kta alh ti suncw txw s7alh7ays alh tu s7ayk'mlh txw. Axwtuu alh7ays. Aymits acwsalctuminilh ula ya ka alh7aytulh. Aw. Axwts' ka mntas ka ayuts ti q'umsciwa ssawasilh. Sawasilh likuks s7axw, slax its'ik alh7ay wa alhnapits ska ya ka kstulh. Ts'xmayc snusxlnaw wa acwsalctimutilh alhtxw. Anaykaw ska alhtsimaw ala slhk'mstalh ts, wic its'ik si7acwsalctimutaw alhts. Alh7ay likuks ka alh7aynaw. Ka aaymis ka alhlq'it s7aynaw, luustamkmit wa stl'yukilh. Axw its'ik yas ti alh7ay, aymis ka alhlq'is alh7ays ayawaycs wa suncw ats ala ts'ktalh. S7aaymis ka alh7ays, tmyatut, yatimutaw its'ik ka alhlq'it alh7ayutsilh alh ta ayk' txw. Issawaasilh, axw ta isq'umsciwalh. Axw ts' alh7ays alh ti suncw tc. Ayutsii kw' ta kikya ilh ulh nts', kamalh putl'nu ts' ka acwsalcnu ala q'umsciwa ka isq'umsciwanu ts'. Axw alhnapits wa stl'yuk's alhtxw s7alh7ays. Alh7aay its'ik anutsnamits stams si7alh7ayuts. Ayuts alhtxw, when you come home, you're gonna be like a white man. Stamks? Ka lip'tutnu ka alh7aynu c ti q'umsciwa alhtxw. Q'umsciwa alhtxw. Aymits s7isq'umsciwats ulh ilh alhtxw alh ta sputl'ts, how do I say, when you're finished or ta stsayakmicw ska lip'tutnu. Amat ts. Ka isq'umsciwanu. Way. K'ctsinu alh7aynu alh ti suncwt, snuxalkmcutsnu. Wic its'ik s7alh7aynu slip'tutnu ulh ta s7alh7aynu ulh ta patsalh txw. Ala stl'yuk'nu. Wic its'ika s7aymits tuu wa s7alh7ayuts axw ts'. Axwmats' ka mntas ka alh7ays alh ta ayk' txw, alh7aytuminilh ssawaasilh. Maliixwaycliwalh uula ts'ktanaw wa q'umsciwa ala amatilh ats. Axw its'ik, alhk'cilh its'ik syas ulh lhmilh ka acwsalcilh alh ti ka alh7ay ti ka stl'yuk'ilh. Ka yatulh wa tsay wa kstulh. Axw tuululh alh ta ayk' txw s7acwsalctuminilh ka alh7aylh ka q'umsciwa ts, ka kstus wa anaykmis ka alh7ays. Yeah, it was hard for us. We got so used to being native people. We lived like them, and we didn't have the white man's way. That's what I was trying to say. Way. Waynicits ska stapulhtuts t'ayc. How do you say goodbye? Qwma7it! Qwma7it! Ska yatimutap ala mntanap ts. Aymis alhk'cnu, alhk'cap ula ka tsay. Alh7aynu, alh7aynap ka ts'ktnu ulh ta manlh t'ax ala ts'ktalh ala kstulh. Way. Way.